Ren shiu rieau fakin ny ferrishyn? Ren shiu rieau fakin ny ferrishyn? O, cha ren mee rieau fakin, ta mee er clashtyn dy liooar mygeayrt. O, mee clashtyn ny ferrishyn. Can you tell him anything? C'red v'ad jannoo? O, v'ad margey oc, as reddyn myr shen, as O, row? Yes, v'ad cabbil as ollagh oc, as v'ad creck as kionnagh, as reddyn myr shen, ny ferrishyn, you know. O. As c'raad v'ad cummal yn margey shen? C'red? C'raad v'ad cummal yn margey? O, v'ad cummal yn margey ayns magher. O. Ferrishyn ayns magher, as v'ad çheet dy jannoo. Row? Va, va mee clashtyn yn shenn sleih ginsh shen. Va, ferrishyn goll er y bayryn, er y bayryn, as v'ad fakin ny dooinney, as v'ad roie son dy gheddyn voish yn ferrishyn. Va shen ayns Skylley Breeshey? Va, va, Skylley Breeshey, Skyll Andreays neesht, v'ad goll dy chooilley boayl. Row? V'ad goll dy chooilley boayl, dy chooilley skeerey. But va'n shenn sleih, my v'ad fakin red erbee er cleigh or er y bayr, er y bayr, v'eh ferrishyn. O, no. O, v'eh ooilley ferrishyn. Red erbee quaagh, red erbee quaagh, fakin conney er y bayr çheet, v'ad gra v'eh ferrishyn. O, va ooilley red ferrishyn. As v'ad goll er ny shiarney, v'ad ooilley goll ec y ferrishyn. O. Ferrishyn va jannoo ooilley. O, va ram jeant oc. O, va ram. O, ferrishyn. V'ad jannoo jeeyl dys yn ollagh neesht, nagh row ad? O, va, jannoo cur yn ollagh harrish cleighyn, as va jannoo dy chooilley red, as va ooilley goll dy chur er y ferrishyn. Ferrishyn va jannoo ooilley. Yeah. O, y ferrishyn va jannoo ooilley. Ren oo rieau clashtyn gra dy ren ny ferrishyn ooilley goll shiaulley gys Nerin voish Ballagarrett ayns tubbagyn? V'ad ooilley goll ayns tubbagyn, as goll er demmyn, as red, er ny tubbagyn, er ny ferrishyn. But va ferrishyn ooilley ersooyl tra moghrey çheet. As cha jinnagh shiu fakin ferrishyn erbee tra va soilshey ayn, tra va laa ayn. Ayns yn oie v'ad goll. Yn oie. Yn shenn ven ec Ballagarrett, Annie, ginsh dou dy row ny ferrishyn goll ayns Ballagarrett ec magher shen, cre va'n magher shen nish? Bunnys ec y çhenn thie shen. O, ec y thie va Calum beaghey, nee? Shen y voayl, shen eh. Va, va fer ayn, as v'ad gra John, v'eh clagyn, v'eh ayn as va clagyn Skylley Breeshey, as v'ad ooilley geddyn, va rope, but they had sort of bell there. See, what's the Manx of a rope? I'm forgetting that. Tead. Tead. As v'ad ooilley tayrn eh, v'ad ooilley tayrn eh, as va John, v'eh J. C. Kneale. He was christened Juan John Columbus Kneale after America was discovered, Columbus, and that was put on him. Yeah. And then they called him John Calum. Calum, they were going, do you see? Son v'eh Calum, as va clag, v'ad ooilley tayrn er y chlag Jedoonee. Son v'ad preaçheil yn traa shen ec 3 er y chlag, as v'ad ooilley yn feallagh aeg tayrn er, as ren ad crackal eh. Ren ad brishey eh. As va'n clag goll John Calum, John Calum, John Calum. Va shen ayns y shenn cheeill, dy licklee. O, yes, y shenn cheeill, ayns y shenn cheeill. As va'n clag shen ayns Sostyn. Va, va clag mie shen. As, yeah, va clag shen er Skylley Creest. Yn clag, da'n traa shen, son va'n clag share ayns Mannin. Clag share ayns Mannin. Yes, ayns Mannin. As ren ad ram jeu tayrn, as ren ad brishey. Brishey. Son yn shenn cheeill lhieggit foddey er dy henney. Son shen ta'n cheeill noa ayn ayns 75 blein, ta'n cheeill noa ayn. O, bee cooinaghtyn ayd er y shenn cheeill. O, well, cha nel cooinaghtyn feer vie, ta cooinaghtyn cre'n boayl v'ee, as ooilley shen, son va'n clag faagit ayns y shenn cheeill, as eisht v'ad bwoalley yn clag ayns y shenn, as v'ad freayll scoill ayns y, v'ad freayll preaçheil ayns y thie scoill. O, row? Va, v'ad freayll preaçheil ayns y thie scoill tra v'ad jannoo yn cheeill noa, as ren ad cur tax, as va'n tax ro eddrym. Ro eddrym. Ro eddrym. Cha row dy liooar argid cur er, as cha row ad abyl jannoo yn cheeill, va'n cheeill jeant, as va paart da'n steeple jeant, as cha row argid oc dy jannoo eh ny sodjey, ny sodjey. As eisht v'ad forced faagail eh. As ren ben Edward Farrant. Ben Edward Farrant, she, ta mee er clashtyn. Ben Edward Farrant, ren ish jannoo yn cheeill ayn. Ren ish jannoo, ren y ven shen cur yn argid son, yes, son buildal, son troggal yn troggal yn yn spikeen, yn steeple. As thie yn saggyrt neesht. Yn thie yn saggyrt neesht, ren ee jannoo ooilley. Ooilley yn thie yn saggyrt, as va'n thie yn saggyrt, va belong dy hene, dys Ben Farrant. Oh. As ren ee cur eh ooilley dys y cheeill. Faagit eh ooilley. As tra hooar ee baase, va feme dy liooar jeh. Feme dy liooar jeh ooilley. She, ta mee er clashtyn nagh row monney argid eck tra v'ee shenn. Oh, cha row monney eck tra hooar ee baase. O, v'ee mie, no, v'ee mie, so ren ee jannoo ooilley, but va argid dy liooar ec y traa shen. Traa shen. O, va argid dy liooar. But cha row ee poost traa shen edyr. Cha row? Cha row, cha row. O, cha row ee poost, va lurg shen ren ee geddyn poost. Va shen mummig E. B. C. Farrant t'ayn nish, nagh row? Mummig yn fer aeg, mummig yn fer ta beaghey ayns y seyr. O, nagh row? Va shen, va mummig yn fer ta beaghey ayns y seyr nish. As t'eh ayns y Kiare as Feed? Yeah, yeah, just, yeah, Kiare as Feed. Yeah, va mummig yn shen neesht. O, t'ee poost. O, t'ee poost. 70 blein. Well. This is traa shen, well, traa shen hooar ee poost, ren ee geddyn poost. T'eh 70 blein as v'ee. Cha row yn cheeill noa troggit ayns y boayl cheddin as va'n... Oh, no, va'n shenn keeill ayns mean, ayns mean y ruillick. Mean y ruillick, as va'n doarlish bunnys 20, yeah. 20 stundayrt. Va, son voish boayl ta nish. Boayl ta'n cheeill troggit ayn. As cha nel red erbee faagit jeh'n shenn cheeill nish? Cha nel, cha nel, oh, t'ad oanluckit ayns shenn cheeill nish. Ram jeu oanluckit ayn. As cre ren ad jannoo lesh ooilley ny claghyn? Ram jeh'n claghyn currit ayns yn 'nane noa. Oh, row? Oh, ram jeu. Oh, ram currit ayns yn 'nane noa. Ta cooinaghtyn aym er y keeill jeant, as y thie scoill jeant, as y thie phesson jeant. Dy jarroo. Quoi ren troggal yn cheeill? Radlaghyn son, nagh row? Fer v'ad gra Tom, or he was Thomas Christian, and on Manx he was Tom Christeen. That's the Manx, you see, but Thomas Christian, Thomas Charlie, they called him. Tom Christeen. Christeen is the Manx, he was Christian. And did you know Dan Charlie in Ramsey? Oh, ren, ren, ren. We find the end of the hay. Well, v'eh braar da. Oh, braar da, row? V'eh masoonagh. Masoonagh. V'eh masoonagh, as ren eh jannoo keeill Skyll Andreays, as keeill Skylley Chreest, as Skylley Breeshey. Ren eh jannoo jees jeu, as oh, v'eh masoonagh mie, v'eh masoonagh mie, as eisht v'eh shoh as poosey ben, oh, v'eh geddyn ec Crosby, v'ad gra even keerit, as ren eh goll away dys, what was the Manx for Whitehaven? Balley Bane. But ren eh goll faggys, as ren eh goll ersooyl reesht. Obviously, v'ad ooilley mie, va braar v'ad gra Dan Charlie rish, as va braar elley v'ad gra John Charlie rish. Christeen, but yes, va jees jeu joiners, and there was one a mason or something. But they were tremendous good-handed ones. Oh, va laueyn mie oc, God, kione mie. V'ad, nagh row? Oh, v'ad mie, v'ad mie. As ren eh geddyn eh roish ersooyl son jannoo yn keeill Skylley Breeshey. Oh, ren? Ren, ren eh geddyn eh roish ersooyl. So ren eh jannoo keeill Skyll Andreays, as ren yn saggyrt Skyll Andreays, ren eh jannoo yn keeill. Ren eh? The steeple, what's the steeple? He built the steeple, the Archdeacon. Yes, he built the steeple. All himself too, built all expense and all, ooilley red, the thing. Ooilley red. Quoi va'n saggyrt ec y traa shen? Saggyrt Moore. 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 Aye. Yn Ard-jaghin Moore, ta mee clashtyn mychione y fer shen. Yes, he was Archdeacon Moore, and he was never married. Cha row eh poost? Cha row eh poost, son va laue echey, as va red ennagh ayns y laue, as cha jinnagh eh poosey son fear dy beagh eh ayns yn paitçhey. Oh, dy jarroo? Yeah. He had evil in his hand, and he wouldn't get married for fear it'd be in the childer. Aye, and he never was married. But he had a story, va fer, v'eh freayll kiare dooinney, eirinagh, v'eh eirinagh, as va fer ayns y garey, as va fer jannoo reddyn, as va ben, fer shen, freayll thie son eh. Va'n ben freayll thie as hooar eh baase ayns Skyll Andreays. But va ram argid echey, va argid echey hene. Echey hene. Va ram argid echey hene. As ren Kewley geiyrt er y fer shen. Row eh Kewley ren geiyrt er? Cha nee, cha nee. Oh, va fer elley ayn. There were Hughes-Games then, and there was Gill then. Oh. Then Kewley was the fella before this fella one. Kewley was the last. There was two, the jees, taken in after Moore, and then Kewley come, and then there was this fella now. Get the face. Oh, some other. Well, oh, t'eshyn voish Bretyn, y fer t'ayn nish. Y fer t'ayn nish, t'eh voish Bretyn, voish yn thalloo Bretnagh. Nee, nee. Va ram Gaelg ec yn dooinney Kewley, nagh row? C'red? Va Gaelg dy liooar ec Kewley, nagh row? Ah, va, va, va. But va Gaelg dy liooar echey, but v'eh son taggloo Gaelg, but cha row monney, son v'eh mie son dy loayrt, son gyn dy, gyn dy, dy read Gaelg, as dy lhaih eh. V'eh mie son dy, he could read Manx, but he wasn't good to talk it at all. Oh, cha row eh loayrt monney. Cha row eh mie dy loayrt, son dy loayrt kiart, as reesht. Oh. Cha row eh mie dy loayrt kiart, son v'eh mie son, son lhaih eh? Preaçheil, eh? Oh. Ta mee er chlashtyn eh preaçheil ayns yn Ghaelg. Well, well. Er y jiass jeh'n Ellan. As v'eh v'eh goll er, for the town, ec y margey. No, ec y margey, is it, in, yeah, John's Fair, John's and Laa'l Eoin. It was him that was reading the laws. Yeah. Eshyn lhaih ny slattyssyn. Yeah. Ren oo rieau clashtyn eh? Cha ren, cha ren, cha ren. Cha row agh un cheayrt va mee ec y margey shen. Shen ooilley? Ooilley, ooilley, as va mee aeg traa shen neesht. Yeah. Oh, va sleih dy liooar ayn, oh Lord, va ram sleih ayn traa shen. Vel cooinaghtyn ayd tra v'ad jannoo ymmyd jeh'n Ghaelg ayns ny keeillyn ayns yn Ellan? Oh, va cooinaghtyn dy liooar aym ayns preaçheil, cha nel cooinaghtyn aym ayns y cheeill edyr. Oh. Ny Wesleyanee. Oh, va cooinaghtyn aym ayns y thie preaçheil. Oh, well. Va cooinaghtyn dy liooar, son va ram jeu nagh row ad preaçheil veg elley agh Gaelg. Cha row. Cha row. V'ad son preaçheil Baarle, but cha row ad son jannoo eh cha mie as Gaelg. Shen eh, shen eh. Oh, va cooinaghtyn aym er shen. Oh, va ram Gaelg ayns ny laghyn shen. Oh, va ram Gaelg, ram Gaelg, ram Gaelg. Eisht va'n jishag mooar aym, as ren eh, v'eh gynsagh Gaelg tra v'eh goll dy scoill. Ren? Oh. Eisht ren eh geddyn yn Baarle traa lurg shen. Oh, va Gaelg ec chooilley pheiagh ayns ny laghyn shen. Oh, yeah, ooilley Gaelg, ooilley Gaelg, ooilley Gaelg, ooilley Gaelg. As v'ad geddyn poost ayns Gaelg neesht, nagh row ad? C'red? V'ad geddyn poost ayns Gaelg. Oh, v'ad geddyn poost ayns Gaelg. Yeah. Oh, va, va. Oh, va. Shen ta mish lhaih neesht. C'red? Shen ta mish lhaih neesht. V'ad just goll geddyn poost ayns Gaelg. Ayns Gaelg, she. Cha mee goll laue mee, fer erbee dy jannoo eh. Oh, ta saggyrt ny ghaa ayn. Hey? Ta saggyrt ny ghaa ayn. Oh, ta saggyrt ayn, ta saggyrt ayn ta son jannoo eh? She. Oh. Yeah, ta Baarle jannoo mie dy liooar. Well, ny share, yes, Lord, ny share shoh, as dooinney laccal goll dys boayl shaghey, across the water, so goll ass Mannin dy goll dys, dys, yeah. As ny share Baarle dy chooilley boayl, Mannin, Sostyn, Nerin, as dy chooilley boayl, ny share Baarle goll son dy chooilley boayl. As fer v'ayn, v'eh laccal dy gra yn Lord's Prayer ayns yn Ayrn shen. Yn ayrn shen ayns Gailck. Ayns Gailck. As v'ad ooilley abyl gra, agh un boayl, un farm, Manninagh. Cha row eh shen son gra. Cha row? Cha row. Oh. Ram Manninee. Cha row Manninagh, cha row Gailck erbee echey. Oh, ta shen nearey agglagh. V'eh, oh v'eh, but ren eh geddyn y Gailck tra ren eh goll thie. Oh, ren. T'eh goaill nearey jeh shen. As va ooilley ny magheryn mygeayrt y boayl shoh, v'ad ooilley enmyssit ayns Gailck, nagh row ad? Ta, ta ny enmyn oc ooilley Gailck. Cooinaghtyn er ooilley nane jeu. Oh, ta ram jeu Gailck. Magher lurg thie, as magher jiass jeh'n thie, magher mullagh, magher jiass, magher mean, ooilley myr shen, shen ny enmyn v'oc ooilley. As vel faaie ayn? Oh, faaie veg, magher faaie, magher Juan, ooilley myr shen. As cre mysh y thalloo er yn Ayrey? Mooie ec Kione ny h-Ayrey. Ayns Kione ny h-Ayrey. Magher yn Ayrey, magher çheu mooie yn Ayrey, magher sthie yn Ayrey. Ooilley. As ta lheeannee ayns ny curraghyn. Yn lheeannee, ta'n lheeannee ooilley ayns Skylley Chreest bunnys. Ooilley ayns Skylley Chreest. Lheeannee, Ballaugh, shen y boayl ta'n lheeannee ooilley ayn. As y moain ayns Ballaugh, Ballaugh, cha nel moain erbee ayns Skylley Breeshey ny Skyll Andreays. Row oo giarrey yn moain ayns Ballaugh? Oh va, va, oh va, skeayley neesht. Va fer ayn, as v'eh thie, v'eh Kelly, as v'eh jannoo yn foaidyn, as cha row eh cha row eh dooinney, cha row eh ben. Cha row? Cha row. As va perree echey, as va cooat echey, as va beg, as dooinney ny ben. Jee bannee mee! No. Row eh mie ayns yn obbyr? Oh va, v'eh mie son dy jannoo yn foaidyn. Oh. But Keane the Pelican rish. Keane the Pelican? Yeah, Keane the Pelican. Keane the Pelican, and he was neither a man nor a woman. No. He was between the two. Eddyr jees jeu. What? Eddyr jees jeu. As row oo giarrey yn traagh ayns y lheeannee? Oh va, va, oh va. Va ram jeh'n lheeannee goll er giarrey lesh yiarn foldyragh. Well, dooinney, cha naik mee rieau fer erbee gollrish eh hene. As cha naik mee ny cheayll rieau nane ayns Mannin. V'ad gra Keane the Pelican rish. Ren shiu rieau giarrey moain ayns ny curraghyn? Eh? Row oo giarrey moain oo hene ayns ny curraghyn? Oh, yeah, no, va mee giarrey moain as cur lesh fer elley marym son dy skeayley moain. But va mee, t'ad ooilley ny share, va mee geddyn mraane as deiney son dy skeayley moain, do you see? Geddyn eh çhirrym. V'eh geddyn eh çhirrym, cur eh ayns Tugan. Rillin, rillin. Rillin. Well, in a row, like, in a row. Oh, yeah. Eisht v'ou cur lesh yn moain thie? Well, cur eh ayns rillin, as eisht cur eh ayns creagh, as eisht tra v'eh çhirrym dy liooar cur lesh eh thie, eh? As quoid laadyn v'ou geddyn thie son yn geurey? C'red? Quoid laadyn v'ou geddyn thie son yn geurey? Un laad, un laad er y laa. Un laad 'sy laa. Oh, va mee goaill 3 ooryn dy gholl, as 3 dy çheet. 3 dy çheet er ash. She, shoh dy gholl as far. Oh. Bee oo shiaghtin geddyn ooilley yn moain thie? Well, 24 dy laadyn moain. 24 laadyn? As v'ad laa cur shen magh dy. As row shen jannoo ooilley yn geurey? Oh, v'ad foast geddyn geayl marish. Geayl marish. Oh, v'eh, oh, v'eh. As bonnyn as brasnagyn dy liooar. Oh, as conney. Well, traa shen v'ad ooilley lostey conney. Conney v'ad jannoo, geddyn breakfast as conney v'ad geddyn dinner or breakfast. Cur fo moain ny geayl dys 2 er y chlag. Ooilley yn dress as conney, ooilley v'ad lostey. Cur fo yn moain. Moain. Oh, v'ad ooilley ec obbyr goll dys y clieau, woish Skylley Breeshey dys y clieau dy geddyn moain traa shen. Row ad? Va, goll voish Ballabane. Voish Ballabane. Voish Ballabane dys y clieau, dys Snaefell. Snaefell. Aye. Well, what's the Manx of Snaefell? Sniaul. Sniaul. Ma Slieau, is it? Ma Slieau. Nee shen. Oh, Ma, Ma Sniaghtee. Ma Sniaghtee. Well, then, when they come to the end, there's another one, and it's called Penny Pot, and it's Ping Pot, that is. That's the Manx of it. Oh, ta ram moain ayns Penny Pot. Well, ta ny smoo dy thalloo woish Ma Slieau. Oh, foddey, oh, vel, vel. Ta Penny Pot ooilley moain. Ooilley moain. Ooilley moain. Boayl erbee t'ou goll er Penny Pot, t'ou geddyn moain. Moain mie agglagh neesht. Cha row mee rieau er Penny Pot. Nagh row? Cha row. Oh, ta mish er ve shen dy mennick. Shen y boayl ta shin geddyn yn moain. Nee. Nee. Nee, nee. Moain mie agglagh. Aye. Cha mie as geayl bunnys. As, but you cur geinnagh, but geinnagh er y mullagh moain. Ogh, nel geinnagh ayn, as the, the ooir. Ooir. The ooir as conney as freoaie. Oh, nee, as vel renniagh er y moain? Nel renniagh erbee. Cha nel. Faiyr as freoaie, ta shen ooilley. As ta shin goaill scrah woish yn mullagh. Goaill scrah jeh. Ta shin goaill yn scrah jeh. Ta moain, well, ta moain fo yn scrah. Oh, moain dy liooar. Oh, vel, oh, vel, oh, vel. 6 cass, eh? Oh, ta. Oh, ta shin goll mysh 6 ny 7 cass down as ta moain ayn foast. Vel, vel, vel. As cho doo as geayl. Ta moain mie dy chur er thalloo creoi. Oh, vel? Vel. Oh, tra ta'n moain shen çhirrym, t'eh cho creoi as geayl. Vel eh son, vel eh jannoo blaze, vel eh? Oh, she, she, mie agglagh dy lostey. Oh, vel, vel. Oh, vel y moain woish y clieau foddey share na moain y Churragh? Oh, foddey share. V'ad er y clieau, va big creaghyn dy moain oc. Ayns clieau elley moain, big creaghyn, oh, feed yard long. 20 stundayrt. 20 stundayrt, aye. Oh, v'ad ooilley, as va'n Skylley Creest goll son moain ayns clieau, before they say no moain was for that. Oh, va, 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 va. Va'n red beg ro thanney. Cre'n traa ayns y vlein vel goll dy gheddyn yn moain? Ayns yn arragh? Cha nee. Ayns y tourey? June, June. Oh, mean y touree, eh? Mean y touree. Mean y touree. As v'ad cur lesh eh thie lurg yn ouyr. Lurg yn ouyr. As row ad giarrey lesh faayl? Va, va, va. Va shen, va'n fer, dooinney, va shen giarrey. Oh, va shen yn keird echey? Va, yn keird echey giarrey yn moain. As quoid v'ad geeck eh? Oh, well, va 3 skillin er y laa v'eh geddyn y traa shen. 3 skillin er y laa? As va'n pobble, va skillin. Skillin y laa. Skillin y laa. Skillin. Oh, tra ren mee fakin honnick, va yindee raa ta my son perkin er, cooid er, red er. And did you ever hear him? No. You never heard the kid in the Perkins? Cha ren mee rieau. No, he's not a man nor a woman. And he was dressed with women's perkins all, perkins and a frock. And then he had a coat over, a little jacket over it, like, and a hat and all on him. And bits of whiskers on the sides of his cheek here. Aye. V'eh gollrish ben, eh? What? V'eh gollrish ben. V'eh, tried to be ben, to be the old coot there. Yeah. As they bear, I'll tell you where he was living. You know Gob y Volley? Oh, yes, yes, yes. Gob y Volley, well, he was living over in a house that's fell by the right hand side of the road. Before you come to Ballacrye. It's called the Rock? What? Is it called the Rock? No. Oh. The Rock, Killip the Rock, it's there, like, but that is on the Ballaugh side of that. And the ruins is there still, and he was living in a thatched house there. You see the ruins every time going past on your right hand side after you pass the Rock. Oh, ta mee er n'akin eh. Nee oo fakin eh shen. Ta mee er fakin eh. As roish nee oo çheet dys Ballacrye. Ta tholtan ayn nish. Tholtan t'ayn nish, ta'n thie ayn ooilley lhieggit. Ooilley brisht. V'eh giarrey as reuyrey. As v'eh son buinn traagh lesh yiarn cha mie as dooinney erbee. Oh. Buinn lesh yiarn foldyragh. Buinn traagh, as v'eh buinn traagh, as v'eh jannoo moain, v'eh giarrey. I don't know. Row eh poost? Cha row, oh, cha ren eh geddyn. Well, all you say then, as a people, the roast and Mummy Mary. And they never had them. No, it's neither a man nor a woman. He was what they called a morphodite. That's the English of it. C'red shen? A morphodite. Oh, dy jarroo. That's on your crack. That's on your crack, yeah. And that's the English of it. I don't know what Manx could be put on that. Oh, shen eh. Lieh dooinney as lieh ben? Lieh dooinney, lieh ben. Ah, but